Velela, si Kelenge muna fuku, tulwakisi mu wola ya 16 heures. Papa, twizidi mu nkutakani mu diambu dia mbila ya ngeye Tata Mwanda Velela. Mama tuwa bika twalunda ye sadila mo, muna zola kwa beno batatu banlongo, Se ye Mwana ye Mwanda Velela. Amen. Mu nkumbu a Se ye Mwana ye Mwanda Velela. Surtout nkangu a kinzungidila, tukala batelama. Tupusana kuku parce que mambu ma concerner beto. Zi caméra zifweti kutubaka. Bwabu tutele si twavovila mu Kingala, kadi basangana twena, dibundu mpe kaka diena. Batata na bamama, je crois toyokaki communiqué mikolo ebele que nkangu nyonso ya kinzungidila ebengamaki na mokolo ya lelo awa na Yelusalemi. Toyaki kala. Mingi babandi kosuka mitema, mais tosuka mitema te parce que biso tomisalelaka te. Biso tomisalelaka te, batindaka biso kotinda. Faut limemia ezala. Mwana Nzambe azalaka na limemia. Likambo oyo evandisi biso lelo awa na Nkamba eza likambo ya Papa Simon Kimbangu. Histoire na yango toyebi, elobamaka ntango nyonso mpe toyebi yango. Nkangu oyo emati, nkangu ya kinzungidila, tozunga Ajax, biso nde bakoko na biso bandimaka mosala oyo. Balobaka oui epai ya Papa Simon Kimbangu. Toyambi mosala na yo, tokobatela yango, mpe tokobatela yo moko. Yango basalaki, bandimaki kokangama. Mingi bakenda bamboka mosika, bamosusu bakufa. Mokolo moko te batikalaki kozonga nsima. Banda ntango wana, tozwa mokumba ya kobatela likambo oyo. Soki mutu amonani oyo alingi koya kosakana na likambo oyo, Zunga faut atelema. Pamba te likambo oyo bakoko bamonela yango mpasi. Eza ya lobiko ya mokili mobimba. C'est pourquoi toyokaki bato bazo promettre que le 29 juillet bakoya na Nkamba. Batuni lingomba te, basengi nzela epai ya mutu moko te, balobi tokoya. Atterrissage forcé. Zunga alobi te. Biso batikela biso likambo oyo, totalaka yango, tobatelaka yango. Yango wana, lelo Zunga atelemi, abongisi likambo oyo ya koloba. Bokolimbisa biso pamba te maloba wana eza na monoko ya Lopoto, parce que ekokende na mokili mobimba. Mais soki elobami na suka, explication ya mokuse ekopesama na Lingala pe na Kikongo, po mutu nyonso azwa likambo oyo akokende na ngo. Introduction yango wana tosali, po mutu nyonso ayeba ntina tomateli awa. Biso tozali bakengeli ya mboka oyo, babateli ya mboka oyo, ya mosala ya Papa Simon Kimbangu, po mutu asakana na ngo te. Pour preuve, mingi bakoloba que tomizweli te. Maloba ya bapapa ezali, oyo baloba mosala ya Zunga eza nini. Yango wana, po tokende mosika te, tokosenga na bato ya presse batiela biso extrait ya maloba ya Papa Diangienda. Bongo nde tokokota na mozindo ya likambo. Merci beaucoup. Ni banzenza balutambula ku Yerusalemi, kizeye mo ko ti bosi lwabasila. Kadi batuka kwa nda, buna bakwiza bakidi kake camion, ye baka voiture ku Nkamba ko. Kaleka ni ku Kinshasa ko. Ku Mputu katukidi. Kasi kateka kwiza leka ku Nkamba. Bu kasabaka ko konso kina ku kinene nsatu. Allez, mpimpa yina mpe mbazi wele baka avion vutukila ku katukidi. I diadi dio batata ye bamama lukala ku Yerusalemi, vraiment, beno bankwa Zunga, ka lusisanga nkatu dia mpamba. Difwete kalanga toujours propre. Ya mene kiame bantu bawonsono, meso makumenena. Makambo mazali kaka, zila ngai nanu mwa moke. Batata mpe bamama oyo bakokende na Nkamba, Kimbanguiste, nakolobaka na bino mbala na mbala, biso tozalaka bato na mibeko. Bato banso bakokende na Nkamba, kamata buku. Nalingi te nde moko akende na Nkamba azangi buku. Ekopesa ngai esengo te. Nalingi te bakenda kokanga yo na nzela, esala nga soni. Et puis, biso tokokendaka na liste. Ba liste nyonso tout ya bato wana bakokenda na Nkamba, nalingaka mingi nde ekoma na ndako, totia cachet. Koloba te nakenda komeka. Sévérité mingi eza na nzela sika-sika awa. Kokende na yo te. Komeka te. Pamba te okotikala kuna, okoloba: "Ah, batiki ngai awa." Ezali faute na bango te, mais pamba te ozali na matoi, kasi olingi na yo koyoka te. Toyokani, e? Tosi toyokani, e? Je crois, ba message ya Papa toyoki yango. Eza deux extraits ya ba message mibale. Ya liboso, alobi na Kikongo: Zunga, botikaka mboka oyo pamba te. Botalaka yango, pe bosokolaka yango. Ya mibale, alobi biso tokendaka Nkamba, faut ozala na mikanda en ordre. Ba oyo toyaka Nkamba, toyebi ndenge toyelaka. Tango toyoki bato balobi bazoya Nkamba le 29, bato oyo bakenda, ça fait 23 ans. Bakoya, mokanda moko eza te, likambo moko eza te. Biso Zunga tolobi tokoloba pe topesa position. Yango wana totelemi awa. Tokokende mosika te, tokolekisa maloba epai ya Mbuta Munkonda, oyo akotanga déclaration ya Zunga na ntina ya likambo liye. Soki asilisi, nde topesi mwa explication na Lingala mpe na Kikongo. Mbuta Munkonda, à vous l'antenne. Déclaration des ressortissants des 18 villages environnant la ville sainte de Nkamba, Nouvelle Jérusalem, Kinzungidila kia Yelusalemi dia mpa, Ajax. Nous, ressortissants des 18 villages environnant la ville sainte de Nkamba, Nouvelle Jérusalem, siège international de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu, dite Église kimbanguiste, Kinzungidila kia Yelusalemi dia mpa, Ajax, avons suivi simultanément avec beaucoup d'attention la sortie médiatique des chefs spirituels, des chefs spirituels adjoints et des coordonnateurs des chefs spirituels adjoints de la dissidence Monkoto 87, dite Bana 26, le dimanche 22 juin 2025, respectivement à Kinshasa, au siège de ladite dissidence, Papa Charles Diangienda. À Brazzaville, dans la paroisse de Nganga Lingolo, Papa Diangienda Wabasolele Armand, chef spirituel. En Angola, Papa Paul Dibuya, chef spirituel et représentant légal de cette dissidence, et à Kisangani, dans la paroisse de Simi-Simi, Papa Christophe Kisolokele, chef spirituel adjoint. Dans leur déclaration irrespectueuse des valeurs Kongo, nous avons épinglé l'incitation à la violence, l'incitation à la rébellion, l'incitation au trouble à l'ordre public. Les leaders de la dissidence ci-haut cités ont promis un atterrissage forcé à Nkamba, Nouvelle Jérusalem, siège de l'Église kimbanguiste, oubliant que l'Église kimbanguiste est une institution. Après avoir froidement analysé leurs propos, les ressortissants des 18 villages environnant Nkamba, Kinzungidila kia Yelusalemi dia mpa, Ajax, qui ont d'abord accueilli l'œuvre salvatrice de Papa Simon Kimbangu et ensuite ont la mission de protéger cette œuvre, déclarent ce qui suit. 1. Les dissidents et leurs leaders viennent une fois de plus jeter l'opprobre sur la mémoire de Papa Simon Kimbangu, fondateur du kimbanguisme, de ses trois vénérés fils, notamment Papa Kisolokele Lukelo Charles, Papa Dialungana Kiangani Salomon, Papa Diangienda Kuntima Joseph, et de 37 000 familles arrêtées et déportées, mais aussi de 150 martyrs. 2. Les leaders de la dissidence, une fois de plus, viennent porter atteinte à l'endroit du seul chef spirituel et représentant légal, Sa Divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, prince héritier de l'œuvre salvatrice de Papa Simon Kimbangu. 3. La dissidence de Monkoto 87 cherche à accomplir son plan de déstabiliser Nkamba, Nouvelle Jérusalem, siège international de l'Église kimbanguiste, par un atterrissage forcé. 4. Nkamba, Nouvelle Jérusalem, est le siège international de l'Église kimbanguiste. Il est construit par le monde entier et n'appartient plus à une famille, mais à tous ceux qui suivent les enseignements, les instructions et les orientations de Papa Simon Kimbangu, de ses trois fils et du chef spirituel représentant légal, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Toute personne mal intentionnée qui tentera de venir sans respect de la réglementation de l'Église kimbanguiste rencontrera des difficultés incroyables sur son chemin. 5. Dénonçons auprès des autorités étatiques établies que la dissidence de Monkoto 87, en intelligence avec certaines personnes mal intentionnées, s'organise à venir envahir la ville sainte de Nkamba, comme ce fut le cas le 6 juin 1921, lors de l'arrestation manquée de Papa Simon Kimbangu. 6. Rappelons exclusivement aux leaders de la dissidence que Papa Simon Kimbangu, Dieu le Saint-Esprit, avait fait la différence entre son œuvre salvatrice, qui est l'Église kimbanguiste, et sa famille biologique. 7. Rappelons que considérer Papa Simon Kimbangu Kiangani uniquement comme votre grand frère, omettant sa dimension spirituelle, est une faute lourde aux yeux de tous les kimbanguistes du monde entier. La face cachée de votre plan est très bien connue, c'est celui de venir semer des troubles et emporter le corps de nos saints, notamment Papa Simon Kimbangu et ses trois fils. 8. Rappelons ainsi que 23 ans après, les leaders de la dissidence avaient saboté et désobéi à la dernière volonté de nos pères spirituels. Nous citons Papa Kisolokele Lukelo Charles, Papa Dialungana Kiangani Salomon et Papa Diangienda Kuntima Joseph. 9. À la lumière de ce qui précède, ayant pris conscience de leurs égarements, certains dissidents de l'époque avaient individuellement réintégré l'église kimbanguiste après avoir été sous pénitence et respecté la procédure de réintégration. 10. Le pouvoir public congolais de l'époque, soucieux de protéger les droits de l'église kimbanguiste, qui est un patrimoine national, et de sauvegarder la paix sociale, avait octroyé à certains dissidents de l'époque la personnalité juridique distincte de celle de l'église kimbanguiste. Nous citerons le cas de monsieur Yona Mwanda Vital, qui créa le vicariat dans le Bas-Fleuve en 1963. Le cas de monsieur Mpadi Simon, l'un des collaborateurs de Papa Simon Kimbangu en 1921, quitta lui aussi l'église kimbanguiste pour créer son église dénommée Église des Noirs en Afrique. Le cas de monsieur Kiamosi Simon, créa pour sa part en 1964 l'Église de deux témoins. Le cas de monsieur Bamba Emmanuel, qui lui aussi créa son église. Enfin, nous citons le cas de monsieur Kayua Moïse, premier représentant de l'église kimbanguiste à Mbuji-Mayi, qui deviendra le patriarche de l'église Lumière. 11. Avant de conclure, rappelons que la procédure d'entrée à Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, siège international de l'église kimbanguiste, est subordonnée par l'octroi d'un témoignage pour les croyants kimbanguistes, d'une recommandation pour les non-croyants kimbanguistes, une invitation ou une audience accordée pour les autres catégories de personnes. 12. Les ressortissants des 18 villages environnant la ville sainte de Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, Kinzungidila kia Yelusalemi dia Mpa, Ajax, met en garde tous les croyants kimbanguistes et résidant à Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, et partout où est implantée l'église kimbanguiste, qui sont en intelligence avec la dissidence de Monkoto 87. En conclusion, rappelons que pour n'avoir pas respecté la dernière volonté de nos trois papas, pour avoir souillé Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, siège international de l'église kimbanguiste, pour avoir méconnu la dimension spirituelle de Sa Divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste, pour avoir créé leur propre groupe religieux, pour s'être autoproclamés chef spirituel, chef spirituel adjoint, voire représentant légal, aujourd'hui, ils ont créé leur nouveau siège à Mitendi, dans la commune de Mont-Ngafula. Les ressortissants des 18 villages environnant la ville sainte de Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, Kinzungidila kia Yelusalemi dia Mpa, Ajax, gardien et protecteur de l'œuvre salvatrice de Papa Simon Kimbangu, dit d'abord non à votre venue à Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, siège international de l'église kimbanguiste. Dit aussi non à la moindre tentative de déstabilisation de Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, siège international de l'église kimbanguiste, ses environs, et ne vous autorise pas de fréquenter toutes les installations de l'église kimbanguiste. Les ressortissants des 18 villages environnant la ville sainte de Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, Ajax, gardien et protecteur de l'œuvre de Papa Simon Kimbangu, demande aux autorités de l'église kimbanguiste d'emboîter le pas à notre position afin d'apporter un éclairage aux autorités étatiques. Nous vous remercions. Fait à Nkamba, le 1er juillet 2025. Voilà. Mu nkumbu a Se ye Mwana ye Mwanda Velela, bampangi, tutukidi mu magata, ye bo betona mu wa ye wa, tuwanga ndinga ya Kikongo. Beto tuvukane gaga, beto tubokuluzwanga vo kinzungidila kia Yeluselemi. Magata 18 mazungidi Nkamba Yeluselemi dia mpa. Kundulu kia Tata Nzambi, Mfumu Yesu ye Tata Mwanda Velela. Tutele mu français vo siège international ya dibundu dia Tata Simoni Kimbangu. Yifwanane bonso Vatican, siège ya bampelo, yifwanane bonso Mecque, siège ya ba musulmans. Bobo bavwananga ku Nkamba, bantu bobo batambudila landa malongi ovo mambu ma Tata Simoni Kimbangu, bapapa bau batatu, ye wunu Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ovo muntu talembo landa mana mambu, c'est que kena munkwikizi wa dibundu dia Tata Simoni Kimbangu ko. Tuzeyi vo dibundu vo salu kia Tata Simoni Kimbangu, tuka muna 1921 kiayantika. Kansi tuka kiayantikila, mu mvita kayantikila kio. Kadi ku zulu kiatuka yani. Wanwanuswa, wakangwa, ye bantu babingi, 37 000 familles, ka bisi Ngombe kaka ko. Kansi makanda mawonso ma République démocratique du Congo, ma Congo Brazzaville, Angola et partout ailleurs, bakangama mu nsamu wu. Sa vo ka utadidi nsamu wa muntu mosi ko, kansi wa beto bawonso. Yi bantu bobo batunganga mbanza yiyi tutelamene, tutele vo Nkamba. Kadi tuka muna 1921, le 6 juin, mundele wayiza vwanda mumu. Nkangu wawonso wavwendi mumu bagayika. Jusque le 1er avril 1960, Papa Mfumu a Mbanza tombokele mu gata didi. Yi ntangu yi tutunganga gata didi. Ka ditunganga kaka bisi Ngombe ko. Ka ditunganga kaka bisi zunga ko. Ka ditunganga kaka ba Congolais ko. Kansi nza ya mvimba. Mu diambu dia nki? Gata dia Tata Simoni Kimbangu, siège international ya dibundu. Mu kwiza mu gata didi, dibundu kina vo diatungama diena, watoma sikidisa, ovo munkwikizi wena, bu zolele kwiza ku Nkamba, fweti kwenda kuna ku usambidilanga, kuna paroisse usambidilanga, bakidi kimbangi. Batudidi kio cachet, wizidi ku Nkamba. Mu diambu dia nki? Mu tedika kimbangi vo ndondo munkwikizi wa Tata Simoni Kimbangu. Ovo kwena munkwikizi ko, dibundu kuna kukalanga, bu zolele kwiza ku Nkamba, fweti mona dibundu kuna kukalanga. Bakusadidi nkanda ubabokilanga vo recommandation, mu songa vo ndondo muntu luta mona kena mu dibundu dia Tata Simoni Kimbangu ko. Kansi zolele kwiza kamonana ye Tata Simoni Kimbangu Kiangani, kayobila maza ma Nkamba, katala Nkamba. Dibundu ku Nkamba kafweti toma kuntambula. Ovo nkatu, bamfumu za luyalu, bu kazolele kwiza, kafweti sonika nkanda mu lomba kwa mfumu wa dibundu, ovo nzolele kwiza koko twayambila mu nsamu ewu yewu. Ovo mfumu a dibundu vutudi mvutu, bosi muntu nuna kakwiza. Kansi ka mu vwadi vwadi diaka ko. Kadi gata didi, muna 1921, le 6 juin, bambuta zeto, mase meto, badila. Mu diambu dia nki? Nsamu wa tata Simoni Kimbangu batambula, mundele wayiza kubamwangasa. I dina mbuta za beto, Papa Diangienda Kuntima Joseph, mu kutuwa kena. Yani wasa kutusikidisa. Ovo beno luna mu magata ma mbela-mbela, lukenganga gata didi, lutalanga dio, lusukulanga dio. Kadi mbanza yitombuka makanda ye zindinga. Kansi tuzeyi vo tuka muna 2002, mu dibundu mwabwa vulukumba, ka vulukumba dia ntete ko, ka nkindu ya ntete ko. Bobo bateka sala ye Papa Simon Kimbangu, banwanisa mpe dibundu. Bobo bakala ye bapapa, banwanisa mpe dibundu. Kansi luyalu mu sadisa bapapa, mu sala différence ye bo bakizi nwanisanga dibundu, luyalu wakubagana minkanda, basadidi mabundu mau, kuku mpe tukubamonanga. Ye zimvwela, ba Mfumu Kimbangu, banani. Tambudila tukubatambudila, kadi nswaswani yena ye dibundu dia tata Simoni Kimbangu ye bawu. Nkanda miau mena yau. Mambu mau basadilanga bazayakane. Bubu muna 2002, bamona vo beto tusidi bana babutidi bana, bapapa ba batatu. Mambu momo masidi sikidisa batata ka momo ko. Kansi beto Bakongo, bu bakutuzayisanga vo, e nkulu wundia fwafwa, kansi ka diambu diani ko. Bu basa tiaka ndinga ya Papa Mfumu a Mbanza, bayenda. C'est vrai. Mpangi za beto, twabutuka yau, mu magata mu bena. Kansi kina vo ka bazitisa ko, bayenda kwau. Bu bayenda, ole bena vwanda, bele kuna nzo a Papa Diangienda, bayantikidi sambila. Tii ye lumbu kia wunu, mariage basadisanga. Mambu ma mpila mpila basadisanga. Meta songila vo beka dibundu dia nkaka. E beto Nzambi tatu mu yimosi tusambilanga. E bau kieka Nzambi 26 mu Nzambi mosi. Yeka nswaswani. Ka bavwandi kaka ko, vidéo zena yeto. Batiaka mbanza yiyi, yoyo yi bafweti kumbisa bau mosi. Bata vo mbanza yi ka yena kima ko. Nkamba wuna wulongo ka kwena kima ko, mvwala beto. Basa tiaka Nkamba. Mfumu a dibundu, bantiaka. Nkumbu ani ka Simon Kimbangu Kiangani ko, kansi Simon Kiangani Kimbangu. Kabutuka mpe mu date yina ko, kansi mu date ya nkaka kabutuka, muntu wa luvunu kena. Sa vo batieki tata Simoni Kimbangu. Kuna kwa ba musulmans buna usa mpila yina, bafweti kuyoka. Kadi beto Nzambi yoyo tutambudi. I mu diau bavwendi, bavwendi, bamwini vo tusukidi. Ole batela minkwikizi miau kidika. Ovo guna twakuluguna. Luvutuka konso muna mu lukala, muntu ye muntu kabaka position, ngatu batele vo ku Nkamba bakwiza. Si bawowi mpe ngowa ya mbote, ovo mu ku Nkamba tukwiza kansi mu kingolo. Kwenda tukwenda, ka bakutusa diambu kadi gata dieto. Kansi mu gata didi, ka mukalanga kaka bisi Ngombe ko bonso bu ntele. Makanda mawonso, bobo batambudidi, beta zingila mu mpasi. Kansi batambudidi nkumbu a tata Simoni Kimbangu. Batele vo mu kingolo tukwizila. Beto tumwini vo tombe kina koko. Mwana nsusu zadidi mu kinzu. Kuna nsi tadidi na kuna. Dina tumwenene vo nkatu. Yoyo mvita. E nsi nkutu ka yena ya mbote ko. Bubu beno lwasa tulumuka, lwasa kinata, lwizidi, mu gata diodi lwasa tiaka. Ye mase lukubatieki, ye kinsinsi lutieki, ye dibundu lutanini dio a mbazi. Ye mpasi, ye nsoni kwa beto Bakongo ye bisi Ngombe. Surtout beto bisi Zunga, tufweti tanina salu kiki. I dina tumwenini vo, nkatu. Beto mbebe basa kutusisila. Ndondo zolele kwizila mu ntulumuka. Luyalu kazaya vo, e gata didi, ka gata dia muntu ko kansi siège international ya dibundu dia Tata Simoni Kimbangu. Ndondo zolele kwizila muna ngolo, il viole les principes sacro-saints de l'Église kimbanguiste. Zunga ka kuntambudila ko. Buna ukwizila mu kingolo, Zunga si kakusadisa ye kugana moko ma luyalu, mpasi luyalu kakuyuvula bwe zolele, kadi beto ka tuzolele mvita ko. Kadi bu tuta ta mpila yiyi, kuna Mitendi kwasalamane diaka centre d'accueil ya nkaka ya bawu. Ba musiciens bobo ba bawu, tuka bayizila le 6 juin, kuna bavwandanga. Bubu tusalanga parade beto kuku mu nsiuka, bawu diaka parade beta sala. Bo bena ye zi téléphone, bena ye zi mu landa bena. Parade bonso bu itusala. Sa vo disongele vo tweka bantu bole, tufweni kweto. I dina dodokolo dieno tukululombele. Kina vo lwasola nzila, lwatiaka mase, momo ma basa ta, matambudilanga nza ya mvimba. Beno lutele vo mata batata c'est tombé caduc, nkatu. Beto ka tulendi sa tambudila ko. I diodio tuvukanane beto bawonso, mu ta vo Zunga bu katele, mo ma lutele beno ka tuzolele mo ko, ka tuzolele mvita ko, luvwanda kuna ku lwena. Buna lukwizila mu kitundidika, bwana lukutubwana. Tufokole mu nkumbu a Se, Mwana ye Mwanda Velela. Amen. Bah oui, disiri bo. Tokobakisa mwa likambo na Lingala, po bato nyonso bayoka. Na biso bato tovandi na Nkamba, Zunga azokebisa biso. Po mingi tovandi awa na Nkamba, mingi toza na lingomba, mais toza na Papa Simon Kimbangu Kiangani te. Toza na Papa Simon Kimbangu Kiangani te. Toza ba infiltrés. Zunga soki azwi yo, akopesa yo na lingomba po lingomba asalisa yo. Parce que likambo oyo tozomona, eza likambo ya kosakana nango te. Eza libula oyo Bayuda bakimisa mpo na kozanga kobatela mibeko. Likambo oyo ezalaka epai ya Bayuda. Mais lokola basimbaka yango malamu te, Nkolo Yesu atikala kopupola bango makolo: Bokotikala komona nga lisusu te. Nde biso tozwi libula oyo. Bakoko na biso basosolaki, yango wana bandimaki yango. Banzembo eyembamaka, toyebi yango: Kana vo tukangama. Bakoko na biso bandimaki kokangama, baboyaki kotika. Belge azalaki na mbongo mingi oyo akokaki ko corrompre bango. Ba tentatives ezalaki mingi, mais bazwaki mbongo wana te. Donc, biso Zunga, toza na tango ya kozwa mbongo te mpo na ko défendre likambo oyo. Parce que Papa Kulutu, Papa Kisolokele Lukelo, tango nyonso abandaki koloba: Botalaka mboka oyo. Soki moto aye kobangisa bino, bino mpe bobangisa ye. Ngai kapita na bino nazali, nazotala. Donc, awa na mboka oyo, yaka ndenge lingomba asengaka. Soki olingi koya po obebisa, Zunga azotala yo. Akotika yo te, parce que eza mosala oyo epesameli biso. 37 000 familles ekangama, ndenge Papa Chico awuti koloba. Bakongo kaka te. Na bamboka na biso nyonso misato, bato bakangama, bakenda mosika, basala sacrifice po likambo oyo etelema. Mboka oyo ezotongama na sacrifice ya bato nyonso, ba kimbanguistes mpe ba non kimbanguistes. Bango bakenda parce que bamonaka que bakoki kolanda maloba ya Papa Mfumu a Mbanza te. Tata ya suka oyo atikalaka, atikala kolakisa nzela, bango baboya kolanda nzela wana. Epai ya biso Bakongo, yo mwana, soki olandi maloba ya tata te, obungi libela. Biso tokoki kondima te tobunga. Oyo batata batika, ye wana nde tozotala, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Molimo Santu. Bango na biso totikala doctrine moko te. Tozalaka susu na kondima moko te. Parce que biso tolobi Papa Simon Kimbangu Kiangani, ye wana kaka, ye kaka, ye kaka, ye kaka Molimo Santu. Bango balobi wana te. Biso, depuis bakoko na biso, bayebisa biso que ye wana moto abotama le 12 octobre azonga. Bango bapesi date mosusu. Batata na bamama, bobosana te que Papa Diangienda alataki ba chaussettes ya changer couleur, ba chaussettes mibale na makolo na ye. Toyebaka signification ya likambo wana. Elingaki koloba nini? Bleu na noir. Bokabwani mpe ewuta na se ya makolo na ye. Likambo ya Nzambe, batata na bamama, basakanaka nango te. Parce que Abraham, tango alongolaki kaka mwa likambo moko ya moke oyo Nzambe apesaki ye, tango alongoli kaka, bakei bowumbu 430 ans. Biso toboyi na biso bowumbu. Bango lokola bamonaki que bango baza mayele, batanga, bakenda, basali lingomba mosusu, bazosala ba sacrements nyonso. Au lieu basukela wana, bafingi même mboka oyo batata na bango bazali. Balobi eloko moko etikala kuna te. Papa Simon Kimbangu na bamvwala misato basi babima kuna. Nkamba etikali na eloko te. Ekomi siège ya diabulu. Bafingaki Nkamba, basakanaki na Nkamba. 23 ans après, lelo balobi tokokende Nkamba. Mboka oyo bino bolobaki eloko etikala kuna te. Mvwala eza bango, Nkamba eza bango. Biso tosengi na l'État atala. Toboyi bitumba oyo ya le 6 juin 1921. Pamba te oyo akoya na makasi, Zunga aza ya kotelema. Zunga aza ya kotelema. Je crois tokokende su mosika te, po molili esi ekoti. Maloba tozalaki nango yango wana, tosilisi boye na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Tusamba. Mu zola kwa Se ye Mwana ye Tata Mwanda Velela. Nzambi eto Tata Kisolokele Lukelo, Mfumu eto Yesu Kristo, Tata Dialungana Kiangani, Tata Mwanda Velela Nzambi, Tata Diangienda Kuntima. Nzambi zitatu za nlongo za velela mu Nzambi yimosi, Tata Simoni Kimbangu Kiangani, Mpeve ya Nlongo nsadisi. Tukutondele mawonso ma utuvangidi. Beto bana baku, lendi kazu bieto ye dilu bieto. Mawonsono tuveni kwa ngeye. Nwana ye bakutunwanisa. Fundana ye bakutufundisa. Bakututimina mabulu, bika babwa mu mabulu mau bau kibeni. Bakutuzodisila mbivusu, bika mbivusu yavutuka kwa bau kibeni. Bonso bu twizidingi mu luvuvamu, utuvutudila mpe mu luvuvamu, mu zola kwa nge dieto Se, Mwana ye Tata Mwanda Velela. Amen. Twenda kiambote. Solo, batata mpe bamama, bandeko batali ya etando ya biso, bipai binso bino bozwami, touti wana kolanda bongo liloba ya bandeko ya Kinzungidila oyo tobengi ete Ajax. Bango nde batikalaka na mokumba monene oyo Tata Simon Kimbangu ayebaki bongo na koyebisa bango ete bayeba bongo na kokengele mboka oyo. Bayebi bongo na kozwa maloba kopesa mokili mobimba. Tolobaki yango, bato ya nyamu-nyamu, bato ya mobulu, bato ya mbilinga-mbilinga, baoyo bakendaka, bafingaka batata ba biso, bafinga Papa Simon Kimbangu Kiangani, azwi kindoki epai ya Papa wa Nzungasa na Papa Samba, bapesi ye kindoki mpo na kolia bato. Nkamba eloko ezali te, na Kinlongo eloko ezali te, mabanga na mabanga eza kuna. Lelo bazwi makanisi, balobi ete réconciliation. Baye kobakisa, balobi atterrissage forcé. Ezali koyebana mpenza te balingi nini. Mposa ya bango ete biso nyonso toyeba kaka na kobungisa nyonso. Lisese ya Tata Molimo Mosantu ya batata misato baye bamemaki bongo basanduku kozwa epai ya tata wa bango. Bamosusu bafungoli, oyo ezalaki na kati ekimi. Mwana mosusu mpe aye afungoli, nde basangani kosala songi-songi epai ya mwana oyo ayebaki kobatela bongo maloba ya tata, mpe koyeba bongo na kobatela ba consigne ya tata. Nde esika tokomi, tobebisa biso nyonso, tokufa biso nyonso. Kasi eyebani ete lokola elobami ete Nkamba ezali kotonga kaka Besingombe te. Nkamba ezali kotonga mabota na mabota. Na Angola bato bakufa, awa mpe bato bakufa. Baoyo bakani ete le 29 juillet bakoya kokota na nko mpe na makasi, elingi koloba ete bazali na mposa ete baboma mpe bato, bayeba bongo na kobebisa. Kasi bandeko ya Kinzungidila balobi ete boyeba kosala bongo lokola etikala bongo te epai ya batata, solo bakoyeba bongo na kokuta bango na nzela na bango. Tala bandeko balandi na bokuse mpenza maye oyo eleki. Na bino bato bozali koyokaka le 29 juillet, makambo nini ekosalema? Bino bato mpe bozali bongo ba complices ya bato wana, solo boyebi ete Tata Nzambe azali mpe kotala bino. Papa Ndala. Voilà, avec attention soutenue, nous avons suivi la déclaration des ressortissants des 18 villages qui entourent Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Merci de nous avoir suivis. Papa Del Piero était du côté de la technique avec toute l'équipe. À leur nom, nous vous disons merci de nous avoir suivis. Rendez-vous prochainement au cours de nos interventions. Au revoir.